Cetantes voltes vino sintût un forest rivâ sù in Cjargne e dî robes tipo: "Ah sì, sono stato in Carnia, ho fatto il militare a Pontebba." O encje: "Buongiorno signora, mi fa un piatto di cjalsons, cjarçons, cjastrons?" Eco, a è ore di meti une volte par dutes i puntins su pas is. Ma cemût vino di fâ par fâ capî ben las robes? Vino di clamâ un di Udin? Imò miôr, in clamìn sù doi. Chi le cjace in piel? Benvignûts a Tumieç, fantats, capolûc da Cjargne. Chi une volte, tal periodo dal patriarcjât, al ere il vecjo cjistiel di Tumieç. Infati cheste zone a si clame Pracjistiel. E mi racomandi, Tumieç, no Tulmieç, che cu la L no lu cjatais su pa mape. Senza L. Sapevi tu? No, quindi... Vonde monades, us ai clamâts sù par metius a la prove. Us fasarai cualchi domandute su la Cjargne par jodi se sês studiâts o no. Chel che al vinç al puarte a cjase un premi. Chel che al piert, beh, disìn che al cerçarà di dongje la vite da mont. Sêso pronts? Bon, bon. Olà po! Bon, tachìn. Disêtmi il non di cinc paîs da Cjargne. Cinque. Bordano, Arta Terme, per forza. Trasaghis, Gemona, Tarvisio. Paluzza, Villa Santina, Tarvisio, Illegio e Resia. Disêtmi il non di cinc plats che podês mangjâ in Cjargne. Frico? Frico, È buono frico, eh. Chel al è un fat. Cjarsons, salam cul asêt, Salame con l'aceto, capriolo, brovade, musetto, blecs. Trota. Cumò us dîs il non di cualchi puest. Mi vês di dî se chest puest al è o no in Cjargne. Cjavaç. Sì. No. Ponteibe. Sì. Sì. Scluse. No. Sì, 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 Carnia. Tamau. Beh, sì. Sì. Fusee. Beh, sì. Secondo me sì. Butee. Questo sì. Sì. Cjargne. Presumo di sì. Boh, per forza. No? Prât. No. No. Ce vuelino dî chestes paraules? Cerçâ. Mangiare, assaggiare, cose così. Cerçâ, assaggiare. Sarturc. Tipo saltare. Un secchione. Tabaiâ. Tabaiâ è parlare. Tabaiâ è parlare. Çuç. Mi sa di tipo ciuchino, l'asino. Il çuç è il formaggio. Sono un carnico io, quelli... Tâs cuiet. Ultime domande. Vês di finî la frase. La Cjargne a sarès plui dolce se il prin paîs a nol fos? Amâr. Amaro. Al è just? No vustu? Bon, bon, mancomâl. Ben, o sin rivâts a pît e vin un vincitôr. Congratulazions Federico, par te i vin preparât un bonissim plat di cjarsons. Oh, finalmente provo questi cjarsons. Par ce che al riguarde te, invezit, Mattia, nin cun me. Diego, vonde, no? Ma quante ne devo spaccare ancora? Finìssile di lamentâti, frut. Chi in Cjargne fasarai al è fradi di no fâ mai. Sì, sicuro. Dì, fantat, là pensistu di lâ? Prin di scjampâ, frache il poleâr e iscriviti al canâl.